ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓴꓽˍ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓡ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓙꓵꓹ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓽ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓕꓷꓹ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓳꓸ ꓛꓴ ꓖꓳ ꓫꓵꓻ ꓡꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓶꓼ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓓꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓳꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓫꓳꓸ ꓟꓴꓽ ꓘꓴˍ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓶꓼ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓫꓳꓸ ꓛꓴ ꓡꓴ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓷ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓶꓹ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓑꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓤꓰꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓵꓽ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓽ ꓡ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓵ ꓠꓸˍ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓦꓵꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓢꓲꓽˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓶꓹ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱˍ ꓐꓰ ꓢꓲꓹ ꓜꓲˍ ꓟꓲ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓞꓳ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓧꓳꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱˍ ꓟꓲ ꓫꓵꓻꓳ꓿ ꓡꓲꓸˍ ꓟꓲ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡ ꓡꓱˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓤ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱˍ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓚꓳꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓘꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓘꓪꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓻꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓲꓸ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓦ ꓐ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓤ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓡꓬꓸ ꓢꓯꓼ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓲꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢ ꓘꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓱ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓙꓱꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓬꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓜꓰꓻ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓟꓵˍ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓡ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓥꓳ꓾ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓥꓳ꓾ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 9 ꓕꓱ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓟ ꓗꓴ ꓤ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓯꓸˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓓꓴꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓓꓴꓽ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓠꓬ꓾ ꓬꓲ ꓘꓴꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓒꓬꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓯꓸˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓟꓲˍ ꓐꓰ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓛꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓑꓴ ꓜꓴꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓱꓼ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓳꓼ ꓔꓯˍ ꓟꓲ꓾ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ꓾ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓥꓶꓼ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓠ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓚ ꓑꓴ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚ ꓑꓴ ꓜꓴꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓐ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓙꓱꓼ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓶꓸˍ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓛꓰꓹ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓚ ꓑꓴ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓬꓰ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓟꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓘꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓻ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓻˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲꓽ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓢꓲꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓧꓳꓹ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓔ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓱꓼ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓬꓰ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓯꓼ ꓖꓽ ꓡꓲꓽˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓷꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶꓸˍ ꓐꓰ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓤꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓙꓱꓼˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓐ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓓꓴꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓬ-ꓑ-ꓓ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬ-ꓒꓳ-ꓡꓷ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓶꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓙꓰꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓛꓳꓼ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓛꓳꓼ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓴ-ꓩ-ꓕꓲ-ꓢꓲ ꓠꓯ ꓬꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼˍ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓻˍ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓜꓶꓽ ꓢꓴ ꓟꓯꓼ ꓵ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓫꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓮꓸ ꓟꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓜꓶꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸˍ ꓐꓰ ꓒꓵꓽ ꓡꓴ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓼ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓐ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓢꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓓꓵˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸˍ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓐ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳꓸˍ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓐ ꓫꓸ ꓘꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶꓸ ꓠꓬ ꓩꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓘꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓰꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ꓿ ꓫꓵꓻˍ ꓐꓰ ꓒꓴˍ ꓐꓰ ꓙꓲꓽˍ ꓐꓰ ꓶˍ ꓛꓲˍ ꓐꓰ ꓢꓲꓹ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓰꓼˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓘꓴꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓬꓲꓻ ꓫꓵ ꓚꓳꓸ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓟꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓬꓲꓻ ꓘꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓒꓬꓱ ꓔ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓙ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓶꓸ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓳꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓽ ꓢꓯꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓘꓴꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓑꓱ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓐꓳˍ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓕꓽ ꓐꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱˍ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓛꓱ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ꓾ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓪꓵꓼ ꓙꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓬꓲꓹ ꓐꓶꓹ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓐꓶꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵˍ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓘꓶꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓙꓰ꓾ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱˍ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓕꓳꓼ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓒꓱꓺ ꓔ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓣꓴ ꓬꓰ꓿ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓬꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓦꓰꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓘꓪꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓤ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓬꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓵꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓦꓰꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓪꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓑ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 11 ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓥꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯꓺ ꓓ ꓕꓲ ꓕꓶꓹ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓔꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲˍ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓬꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓠꓱꓸ ꓫꓱꓸ ꓟꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓽ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓔꓯ꓿ ꓮ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓦ ꓐ 42 ꓟ ꓕꓳꓼˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽˍ ꓟ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓓꓸ ꓖꓶ ꓟꓶ ꓐꓱ ꓛꓵꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓲ 1260 ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓥꓳ꓿ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓲꓽ ꓚꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓛꓬꓽ ꓜꓲ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓲˍ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓡꓴ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓴꓻ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓴꓻ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓟꓽ ꓦ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓓꓱꓽ ꓠꓻ ꓧꓶ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙˍ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓫꓵꓻ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵꓻ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓞꓹ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯꓺ ꓟꓲ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ-ꓓꓳ-ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓑ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓵꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵꓻ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓵꓸ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓦ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓦꓲꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓡꓯ꓿ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓟ 10 ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓐꓱꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓵꓽ ꓓꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓽ ꓞꓳ 7000 ꓫꓵꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓜꓰꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓳꓺ ꓦꓲꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓫ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓞꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓣꓱꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓖꓳ 24 ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸˍ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓟꓬꓱꓺ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹˍ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓒꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓖꓶ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓤꓯꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓢꓯꓼˍ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓑꓱꓹˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓓꓵ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓢꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓦ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 12 ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓪꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓦ ꓐ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓓꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓤ 12 ꓢꓶꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽ ꓕꓲ ꓚꓴꓸ ꓘꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓞ ꓢꓲ ꓦꓵꓻ ꓠ ꓜꓲꓽ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓱꓺ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓡꓴꓽ ꓢꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ 10 ꓗꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓚꓴꓸ ꓘꓳꓻ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓴ ꓤ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓶꓹ ꓞꓰ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵꓻ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓡꓰ ꓮ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓳꓺ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓵꓽ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ 1260 ꓠꓬꓲ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓖ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ-ꓘꓷ-ꓡꓷˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓴꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓩꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓢꓴ ꓡꓴꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓬꓯꓼ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓺꓼ ꓡꓳ ꓬꓯꓼ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓷꓼˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓓꓰꓺ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓬꓯꓼ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓬꓼ ꓟꓬ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓐꓽ ꓐ ꓫꓵꓻ ꓗꓳ ꓑꓱꓺ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓦ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓙꓵꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓬꓸ ꓟ ꓢꓷꓸˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓬꓯꓼ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓲ ꓤ ꓦꓵꓻ ꓢꓴ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓼ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓵꓽ ꓛꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓬꓱꓻ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓩꓴ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓱꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓓꓵ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓐꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓦꓵꓻ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒꓰꓼ ꓓꓳ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓧꓽ ꓢꓲ ꓡꓴꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓰꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓡꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓜꓰꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓡꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓶꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 13 ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ 10 ꓗꓸ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽ 10 ꓚꓴꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓺ ꓙꓳˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓪꓳꓻ ꓛꓲ ꓒꓯꓹˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓢꓯꓸ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲˍ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓛꓲ ꓠ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓛꓲ ꓠ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ꓾ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓡ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐ ꓡ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓐ 42 ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓺˍ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓙꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓑ ꓟꓬꓺˍ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓵꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓰ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓺ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓔꓶ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓠꓸ ꓝꓲ꓾ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹˍ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓡꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓛꓲ ꓠ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ꓾ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓫꓸˍ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓱꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓶꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓵ ꓟꓬꓱ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓵ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓵ ꓟꓬꓱ ꓠꓬ 666 ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 14 ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓜꓲ-ꓬꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓳꓼ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓶꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓬꓱˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓬꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓢꓴ 144000 ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓬꓲꓻ ꓞꓰꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓢꓯꓼˍ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓑꓱꓹˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓐꓷ ꓛꓰꓹ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓛꓰꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬˍ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓴꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓳ 144000 ꓣꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓳꓸ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓹ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓷꓼ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓚꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓴꓹ ꓔꓬ ꓡ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓙ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓓꓰ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓗꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓵꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓰ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓐꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓑ ꓟꓲ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓱ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓬꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱꓻˍ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓬꓲ ꓚꓳꓹ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓬꓱ ꓛꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓓꓳ ꓝꓲˍ ꓟ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓷ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓱꓽ ꓡꓰꓳ꓾ ꓐꓱꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓲ ꓥꓶꓽ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓡꓴ ꓗꓶꓸ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓦꓱꓹ ꓝꓸˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓜꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓓꓳ ꓪˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓬꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓮ ꓔꓳꓸ ꓡꓳ ꓐ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓪꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓬꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓞꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓽ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓙꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓛꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓯꓹ ꓟ ꓑꓽ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓟꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓑꓽ ꓡꓰ ꓛꓱꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓑꓽ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓶꓼ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓪꓳꓽ ꓡꓳ ꓪꓳꓽ ꓶꓼ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓕꓯꓹ ꓟ ꓑꓮꓽ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓯꓹ ꓟ ꓑꓽ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓢꓶꓽ ꓟꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓕꓯꓹ ꓟ ꓑ ꓡꓲ ꓛꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓢꓶꓽ ꓑꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓫ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓽ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓑꓴ ꓔꓯ ꓶꓹ ꓶꓼ ꓫ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓛꓬ ꓟ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓢꓶꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓧꓳꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓢꓶꓽ ꓕꓳꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓱ ꓫꓱꓸ ꓟꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓢꓶꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓐꓽ ꓛꓬꓹ ꓟꓳꓻ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓺ ꓔ ꓠꓬꓲꓽ ꓦꓬꓻ ꓕꓷꓹ ꓛꓲ ꓬꓲꓹ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 15 ꓕꓱ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓲꓻ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓦꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓐ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓴꓽ ꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠ ꓐꓼ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸˍ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓛꓲ ꓐꓶꓻ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓐ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪˍ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ꓾ ꓠꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓐꓴ ꓪ ꓔꓲꓳ꓾ ꓠꓴ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓑꓶˍ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓴꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓻˍ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ ꓐꓰ ꓖꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓖꓴ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓬꓻ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱ ꓟ ꓪꓰ ꓜꓲꓽ ꓟꓶ ꓐꓵ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓳꓹ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓙꓽ ꓧꓷꓹ ꓧꓷꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓒ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓷ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓒꓯꓼ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓐꓲ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿